Byen bonjou tout moun, jòdla an kay montré zòt plizyè jan pou palé asi lapésité an lang Gwadloup. Alò dabò pou yonn, tini divès adjèktif pou di sa, kontèl kapich, kapab, annéta, fouti, sijé, mèt. Zòt pé sa di kon: an annéta baké an boyin-la, oben an kapich baké an boyin-la. Apré sa, tini plizyè vèb pou palé asi lapésité, kontèl pé, sav, pé sa. É dayè an pa kay ba zòt on kontèl davwa an ka pansé kè zòt ja sav kijan pou sèvi ti mo-lasa. Konyéla an kay kozé ba zòt asi lapépasité. Ja pou yonn, fò zòt savé tini plizyè adjèktif pou di kè on moun pa kapich fè ak, kontèl manb initil, enfibi, ensignifyan, endikapé, pa fouti, pa kapab. Épi apré, si zòt vlé di pa kapich plis vèb oben pa kapich plis biten, zòt pé mèt pa douvan adjèktif oben sé vèb-la kè an montré zòt. Penga, tini dé ou twa èspésyal, kontèl pé.